Yanglu. Ina sāwui kashan. Ifi lila. Tila namang. Eki thi. Ningkha thebe. Hili shoklo. Iwuili ORS leitele. Khalunla leitele. Yanglu. Lineman na kalila tap tap chapmilo. Tap tap chaplo. Oh, hey, chi. Chi pap mathākre. Player bingna lākhami. NSO. Kayakla la makyakla shāhao. Khikha mathāmana. Pam yalongda, lineman changda. Mandata, chunao khuihaire. Chi shai kathāli. Yongla pai. Kha, adina kashaine. Ashiva, apāng masing. Mukhui ngalok sese. Kawani. Ai, ungtai. Ungtai. Nashina hithāda masāsik je, iram i. Player lam leimimre. Kachangkhat, ungta kachangkhat e. Mathum saikorali. Ngalāna phungda chatle. Kachi shong vāda. Khalang ni changmilo. Ningshimi ina akhalang ni skit ka. Kachikashi va ngalāna welcome software ko. Kachikashi chilin va. Ayawui. Ai, ashi lapang mama yangla nao ya. Ngalā kamtata tale. Yangla ka kamtata tale. Kunukli yangke MAP tali. Mangashong makathā ni khalei wa. Kulas te kasā tale. Ha? Ai, iva mashai bre. Nathum shai bre. Iva ngai kick ka pada. I'm never for. Wait a minute na. Other people. Iva kashai ram shai bai ni. Hi mai singai to yang. Nathum shai karo. Shai bre. Che. Aya, ate mi se. Kari kali ate che. Ate mi. Kari unglala li. Ngai lomda chat milo, speed kan hao lo. Ni yang ngai mane. Kari chi ya. Aja ba hi yang ngai re. Ngileu man man da. Amei full moon nong. Yang shokta. Miyao i full moon thai. It's a good mission. Hili ne ung ne de. Kali ji. Muchu ji yang ngai. Play now na. Jing block ta da. Naoshinabing nathum shiyan ayamli la katak kuishan lo. Ki gam dam ne. Aya, chot. IRS lam, mamang ngai mane iliva. Chakari karat le. Just. Kari ji, ngai lomda. Speed kaina kan lo. Tengkat ungdang lok tara. Hak ma kakan sik sala ini betai mi ini ji. Ni hak ma ye. Ara, next play. Mister Ungshong Yaina Gerson. Singer football. Ina chat samira.